Honba, honba. Agila nisna khai sai ro, honba. To khai sai ro agila nisna. Akhiri bi mita ase kuji etu manu pra. अभी मज़ा आएगा ना भिड़ू। Marja aro tomato khan loi loise, etia alag jaga para olai jabo. Hello viewers, aji Assam te, Dimapur para Sunday bazaar jai na ase de. To etu moi pongja la etu bazaar khan dekhai dibo, sai thakibi. Sai ro, background dhunia ase. Oi, etu ki ase? Abu, etu ki ase? Poi. Problem kami poi. Wan kota la poi na. Ngalai nang li. Koi. 50 ja. Tu phalu phalu nisna ase na. Pata nahi na. Tomato, marcha etu khan kini lobo na. Na wala sir koi jai na. Marcha aro tomato khan loi loise, etia alag jaga para olai jabo. Chalo, alag lobo jabo lage jam. Khali ephali bi na ase. Etu suka mas khan, ki khan thaka na. Mas khan thaka. Etu sabji khan. To etu ki la sabji ase? Etu paisa ka ase, bisi bhal ase. Aji first time dikha ase ro. Kiman hobo? Korai holo, lole de. Ore lichu khan bi na ase. Khana nga cham chui gi. Chui ngai bana. Lichi, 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 lichi. Honba, honba. Agila nisna khai sai ro, honba. To khai sai ro agila nisna. Akhiri bi mita ase kuji etu manu pra. Etu mita ase na jal ase? Ha? Tite ho jingle. Kg rate kiman ase? Eh, lai mi cha, lai mi laun po. To kiman hobo? 180. Bishi nohoi etu ro. Dada, etu to kot pabo? Kile na pabo? Dada, etu misa misi koi kena bika laga ase. Mon de, dada, dada. Etu manu ke loi jabi. Iman jal ase aro. Etu re iman jal bi nai o. Jal nai neki? Iman loi najabo ki koribo? 1 kg re 180 koise. Honba, etu khan khao. Etu khan olop lobi na. Chili. Mari na. Kore na. Aja marcha piche piche ase. Sorry, na. Ekta khai sao. Etu khai sao. Bhal ase. Manu tu piche na. Kerosene ase, kerosene hai hai nahi, phapna hoye. Chalo khan dekha. Bishi gorom ase. Gorom na nagol, bishi gorom ase. Etu marcha aro sabji khan lobole ja. Etu tu local chawal khan bika jaga aro kapra khan bika jaga. Aru kichu ase de. One cup. Sunday bazaar te sob pai. Etu khan na, etia tu rasta te ulai jai ase. Etia tu horai jao. So viewers, etu Sunday bazaar te moi pongja la jaga khan dekhai di etu thaki ase. To aji la video te iman te end kuri dibo. Next video te log pai thakibo. Bye.